Shiga ni hpe hkam dan nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya ten kaw na, 2024 ning, August shata 10 ya shana lu la da shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Dingdung ginwang ginjaw KIA masat langai dap ba kata, share shagan masat nhtoi mungga madat hkam la hpawng lamang hpe August shata 10 ya jahpawt, hkying 7 AM aten hta Majoi gawk nu kaw galaw ai lam nga ai re. Hpawng lamang hta dingdung ginwang ginjaw masat langai dap ba nau up, Du Kaba Hkangje Brang Dut kawn, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung ginjaw komiti tingnyang up, Wunpawng Mungdan Shanglawt Kawngsi ningbaw, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap dap up daju, Du Daju Jum Nban La a, 2024 ning, share shagan masat nhtoi mungga hti shalai ya ai re hte, dap kata na magam gun kaji kaba yawng marai 244 sa du madat hkam la sai re. Masat nhtoi hpawng lamang hpe dingdung ginwang ginjaw kata, ginwang shagu hte N-gum La mare, N-gum La lahta tsang jawng ni hkan mung, hkying 10 aten hta galaw ai lam nga sai re hpe shi sawk Uma Shi shiga tang madun da ai re. KIA masat jahku dap ba kata, 2024 ning a share shagan masat nhtoi hpawng lamang hpe August shata 10 ya jahpawt, hkying 7 AM aten hta, shara manga hta ngwi pyaw galaw la lu sai re. Hpawng lamang hpe Anang Pa simsa dabang, Bumrawng komiti zuphpawng gawk, Ga Hkyeng Kawng, Lawt Ra dabang hte, hpang lam makoi kyem ni hta lit nga ai salang ni kaw nna, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung ginjaw komiti tingnyang up, Du Daju Jum Nban La a, 2024 ning share shagan masat nhtoi mungga hpe hti shalai ya sai re. Myu hte mungdan a matu asak ap nawng mat wa sai myit rum share shagan ni hte ngam nga ai dinghku nta masha ni yawng a matu, myit dum akyu hpyi ya ai lam, ya ten mungdan magam bungli hta tatut ap nawng gun hpai nga ai, magam gun kaji kaba yawng a matu, angwi apyaw hkam kaja let, magam bungli shagu hta shachyen shaja gun hpai lu na matu, akyu hpyi shaman ya ai lam mung galaw sai re hpe chye lu ai. Share shagan masat nhtoi hpawng lamang hpe dap dung shagu hta mung galaw la lu sai lam shi sawk Uru Brang shiga tang madun da ai re. Jarit mayan hpyen dabang langai rai nga ai Maga Yang hpyen dabang gaw, tsi mawan htum hprut mat ai aten na mat ai majaw, machyi makaw byin ai mung shawa ni hpe tsi gawn lajang na, tsi mawan ni grai ra ahkyak nga ai lam na chye lu ai. Hkrun lam mayak ni a majaw, karum ntum ni mung n du mat nna, Miwa hkran hkan na tsi ni mari bang nhtawm, tsi gawn lajang ya nga ai lam, Maga Yang hpyen dabang na tsi magam gun langai ya na zawn tsun ai. Tsi mawan ni gaw n du wa ga re ai law, tsi grai hpu mat ai majaw, ndai kachyi kajawng du ai gumhpraw hte mari da na machyi masha ni kaw na gumhpraw ni, asin pyi ai ni hpang gaw, yu nan hte loi asin pyi ai ni hpang gaw, gumhpraw hta ai, ntsan shan dinggai dingna hkang nga ai, dan ai ni hpe anhte gumhpraw n hta ai sha, tsi ya ai. Ngu na gaw, dai hpyi da, shanhte kaw na bai hpyi la tsi, dai hte anhte tsi bai mari bang na dai hku, lei pat taw ga re ai law. Dabang kata hkum kahtet jahkru ai hte, hkali hkawaw machyi ai ni grai law ai rai tim, ndai machyi masha ni hpe, tsi gawn lajang ya ai hta tsi mawan n law ai lam, byin hkrum nga ai re hpe mung na chye lu ai. Tsi mawan mari lu mari sha na matu mung n loi mat ai sha n-ga, tsi mawan mung n nga ai majaw, grai yak hkak nga ai re lam, shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Sadung ginra shara shagu hta, July shata praw kaw na, gun rai manu ladu lai sharawt tsaw wa ai majaw, mung shawa ni mari lu mari sha na matu sha pyi, grai yak hkak dut dang nga ai lam mung shawa ni tsun shana wa ai kawn chye lu ai. Ya ten ginra kata, gun rai manu ni shawoi sha sau joi mi rawng ai bu mi hta, gumhpraw lap 10000 rai yang, ya aten hta 20000 ram du nga sai rai nna, udi kat mi hta shawoi gaw, gumhpraw lap 10000 ram sha ang ai rai tim, ya aten 20000 ram du mat sai sha n-ga, kaga jum shakau manu ni mung htam lahkawng ram rawt tsaw wa sai majaw, mung shawa ni mari lu mari sha ai lam hta, tsawmra yak hkak dut dang mat ai re nga nna, ginra masha langai tsun ai. Kun rai manu rawt nna e, ya gaw, wa shan joi mi gaw 20000 hkyim nga nga, masha ni kaw ga sa yang gaw 20000, rai yang gaw wa shan ni mi bungli sa galaw yang wa shan joi mi pyi n lu ga rai mung myit n pyaw lam ni hta lai na gaw, na ga hpa n lu tsun ai la i? Mi daw gaw dumsu nga hte lang ai re, ya gaw dai hte kadai mung n lang mat ai. Maning moi ning gaw jak sau n hpu majaw yawng, hkauna htu jak hte htu ma ai re, dai nkau mi gaw ya jak sau manu nau rawt jang, n lu htu mat ai zawn ai ni mung nga ai. Sadung ginra kata mung shawa ni shani hkatum bungli galaw kan bau sha nga ai ni law malawng nga ai rai nna, jaksau manu ni htam lahkawng ram rawt tsaw wa ai majaw, jaksau jai lang na hkauna htu kan bau magam bungli galaw ai mung shawa ni, dai ning na ladaw hta gaw hkauna n lu galaw la mat ai lam, mare masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Sadung ginra de gun rai ni hpe Kambaiti maga hku na shalai nna du hpaga galaw nga ai ginra re. Ya aten Sadung ginra hta sha n-ga, Miwa mung hte jarit rai nga ai ginra ni hta mung, Miwa yuan manu gaw rawt tsaw wa nna, Myen gumhpraw manu gaw hkrat yawm wa ai hte, mung mare masha ni mari lu mari sha ai lam hta grai yak hkak nga ai lam, shi sawk Hprawmai shiga jaw da ai re. Putau ginra makau grup yin hkan na bum yi mam ni hpe yu sha jahten kau ya ai lam ni grai law wa ai majaw, dai ning laman mam pru shadang hkrat yawm mat na hpe ginra masha ni gaw myit tsang nga ma ai re. Bum yi mam ni hpe yu sha jahten kau ya ai gaw, laning hte laning grau grau sawng wa ai masa rai nna, yi hkan hkai da ai simaw simai hpun ni mung, hten za ma wa na hte, grau na yak hkak wa na masa nga ai lam ginra masha ni tsun ai re. Ning gaw, Putau ginra mayan hta gun rai htaw shalai ai mawdaw ni n lu lai mat ai majaw, madung ahkyak ai, malu masha gun rai ni mung n shang mat ai sha n-ga, hkai shatu da ai bum yi mam ni mung, yu sha jahten kau ma yang, malu masha ni dum hprut wa na hpe ginra masha ni gaw grai hkrit tsang nga ma ai re. Lai wa sai shaning hkan mung, Njang Yang hte, Lungsha Yang ginra mayan hkan na bum yi mam ni hpe, hkrung kanu, yu kadawn ni, sha jahten kau ya ai lam ni mung byin lai wa sai re hpe mung chye lu ai. Myitkyina Chihpwi Pangwa lam kaw dap jung shara jahkrat nga ai, Zahkung Ting Ying woi awn ai Pyitusit hpyen hpung ni kaw nna, Julai shata htum maga kaw nna hpyen laja lana rim lahkawn nga ai lam chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap npu Pyitusit hpyen hpung ni gaw hkawm sa hkawm wa mung shawa ni hpe laja lana rim lahkawn, san jep ai lam ni galaw ai sha n-ga, Pangwa kata nta hkan du hkra sa rim lahkawn ai lam ni nga ai hte, ga sau htu dabang hkan na, bungli galaw sha nga ai ramma ni hpe mung rim lahkawn ai lam ni dingyang galaw nga ai hpe chye lu ai. Lai wa sai Julai shata 29 ya shani hta mung, Chihpwi kaw na deng 6 tsan ai ga sau bungli dabang kaw, ramma marai kru hte Chihpwi kaw na deng 4 tsan ai, Hpimaw Pangwa sa lam, lam numbraw kaw, lai wa ai ramma marai mali hpe rim lahkawn mat ai lam nga ai re. Dai sha n-ga, lai wa sai August shata 5 ya shani hta mung, Pangwa kata ga sau htu dabang ni kaw bungli galaw ai ramma marai 20 jan hpe mung, rim lahkawn mat ai lam ni nga ai re hpe na chye lu ai. Pyitusit hpyen hpung ni kaw nna, hpyen laja lana rim lahkawn nga ai lam gaw, Myen hpyen gumshem dap hpe, n-gun jat ya lu na matu rim lahkawn nga ai re, mare up hkang ai salang ni kaw nna mung asak ram ai ramma ni hpe hkawm sa hkawm wa galaw ai lam hta sadi sahka hte hkawm sa na matu mung tsun sadi jaw ndau da ai lam ni mung nga ai re hpe shi sawk Nunu shiga jaw da ai re. Gasat gala majan n byin ai ginra ni hta, gumshem hpyen kawngsi a majaw, mung shawa law law asak si sum, hkala hkrum, roi rip zingri hkrum, dum nta sutgan, sum machyi shangun ai lam ni gaw, mung shawa hpe hkrit kamyin shangun nna, rawt malan uhpung ni hte mung shawa ni a lapran, myit mala hka wa hkra, galaw ai gumshem hpyen a lai ladat re nga nna, KIO Ginjaw Komiti tingnyang up tsun ai. August shata 10 ya shani ang ai share shagan masat nhtoi mungga hta, KIO Ginjaw Komiti tingnyang up, Wunpawng Mungdan Shanglawt Kawngsi ningbaw, Wunpawng Mungdan Shanglawt hpyen dap dap up daju magam lit, lit la nga ai du daju Jum Nban La tsun ai re. Gumshem hpyen kawngsi gaw rawt malan uhpung ni nga ai dap shara n re ai, mare buga hkan na makam masham poi shingra, nawku jawng, laika sharin jawng, tsi rung, mung shawa gat, manam htingnip hotel ni hpe lata nna nbungli bawm kaba jahkrat, nbungli wan hkru bawm hte wan nat ai lam ni shara shagu dingyang galaw nga ai majaw, mung shawa uhpung nawng si hkrum, dum nta law law hten za hkrum ai lam ni hpe mu chye lu ai. Share shagan masat nhtoi mungga hta mungdan hte mungdan sha ni shanglawt lu na matu, shakut shaja let asak ap nawng lai mat wa sai share shagan ni a kun dinghku nta masha ni hpe tsawra shawang myit hte manu shadan, n-gun jaw karum shingtau zinlum ga nga nna mung, mungga jaw da ai re. Asak ap nawng lai wa sai share shagan ni a matu myit dum akyu hpyi ya ga, share shagan ni a kun dinghku nta masha ni hpe mung, tsawra shawang myit hte n-gun jaw karum shingtau hkat nga ga. Rawt malan hpung shada a lapran, up hkang ginra kashun ka-up la hkat ai lam, n byin hkra sadi na matu hte, rau nga rau pra amyu sha shada da, rawt malan uhpung shada da, n sun n ngang n teng n man ai hku, tsun jahpyak, jahpoi asawng mara shagun ai lam ni n galaw na matu, social media hpe mung shawa dap shawa a matu, akyu n rawng ai hku jai lang ai lam n galaw na matu mung, sadi jaw da ai hpe mung chye lu ai. KIO Ginjaw Komiti tingnyang up kaw nna, 2024 ning hta laklai galai shai ai lam ni byin pru wa mai ai ngu nna, shaning ninghpaw mungga hta tsun shalawm da ai re hpe mung mu chye lu ai. Shiga ni hpe hkam dan nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga law.